Kede ka iwok ni ye kuni tur gi dako. Eba. E sani do udo otie lwongo be mielo bang nyo otiek. Otiek. En oromo ca me oneko ca. Oko neke. Eba. Di do. Yo mere be neke ca do en ajiko mi. Iko do tingo romo ni ringo di do oko kiyo, to kwanyo atata, amana rite tinge di oko neni, oro ruoba kino ida kano. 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 Imito tingi ko ringo kede, amenyo li oromo maki. Do nyami omo jo one ko romo. Iromo penyere bo juti da piny. Tie gengo wange. Tie gengo wange. Do komi. So oyere cen ongweli ber. Aka elat oloto elanyo jaje. Doko mito juto romo, ngata tek ajuto romo kede akuta acel paka neko. En nino kara ngo ce omio wan otime amani kare ca. Oromo ame ojuto oko neko ni, en ame udo dwong mere tie be egengi ilam pien ni kare ca ge an be bangi obedo gimoro obedo bala yamere jwogi jwogi. So amio ojuto romo no pi tweni ilam me bangi kare ca bangi. Lami ba. Oromo lami dogi kan ko dok i ngei. Gimoro kenekene ko onyo pii. Iromo tedo pii me kwon, gi ame odiko paka otieno. Lie yenyo. Lie yenyo. Do gi omio ojuto romo no oko neko, tie mere yam be, pi gengo ilam kanyo kur di bed i kom idwe. Bobo kik onen i kano. Dako do ka oko wot oko, do di jo oko dok kuca. Jo gi da bobo yiko esawa ko kwanyo dako ni kede idwe i sabiti acel noni. Kwanyo doko ko tere cen turgi. Turgi tuca. Jo gi da riai kan kede cen gi. Do koro juto romo gini tie mito tuca da. Ee, i tuca. Kop acel ni doko timere tuca. Culo kwor. Eba. Udi ano ti an udo oromo kuno kuno yan udo odaro kede aregasit. Pien do udo li oro kano dak i ot bala kite udo wot idwe. Me kuno odaro kede jo i aregasit. Di de cen doko ko jute jute ca. Bobo tinge jo ruburubu dwogo. Mono do kite me came. Mano kite wan ngoca otimo kede, lia tie bala esani. Dako kadi nywal bangi, lio paro komi lega go. Neighbour da nena nena. Lio paro. So piny otieko dubere. Ka iyo to neno jo lia tie lubo etok wa ngoce. Ineno. Opwoyo sana mano, Apiyo Viki. Mata me Kumam. Mata me Kumam, opwoyo sana pi mino wa kope abeca mago me udo da li angeo. Amano en omio otie yamo ne lwak be gi otie timo ni, otie ituno ne jo etok wa kita me ngoce tie kede. Opwoyo sana mano. Apwoyo adwong na won program. So mano tio but jakait Esomu. Esomu? Arabeligu. Esomu Arabeligu. Di Emmanuel, Emmanuel da tie iye. Yame wa kop mano me kwer angoce sek bala in adwong Esomu. Kwer nyo angoce sek atie mini ngeo audo tie tok wa? Opwoyo sana atel program kede jo ce apat ame tie, na taman ciko yitgi ooko kuno. Owalo aber, tin do ceng areny o da tie. Ango amito dwoko pwoc adwong tetu ka Lobanga tie, piento oben yiko ceng aber bala tin, piento mino bala be wa da bala atura anan ni di ongeo epone me kwer angoce ame jokwari wa timo kede. Pi mano ango amito otie awaka waka twatwal di atie neno bala be kite angoce jo go timo kede. Jokwari wa, an ango abedo di ango angico kite audo jokwari wa go timo kede programs gi. Ango ako udo bala be di do pwodi do kwer no lio timere. Ame pire tek oto neno bala be nyom angoce sek do na pat kede anan. Wan esawa ni ponga ni esawa ni twero udo nyako moro i kae, udi yei kenekene. To awaka. Ke yam ba, ngai yei ba. Di isomi nge. Di otunu. Ine bi ikoro ido na medo yoro. So ngoce kare ca jo ka waco be tie gi amo lwongo be etwene muria, arapite muria, ara nero. So jo go gi amo to neno bala be jo adongo ka udo riek, ngico kope go tek, di pien neno bala be li imito rwenyo niang di bedo idiere diere me jo adongo. Ara kope mogo ma adingadinga ongeo bala be two obore, nyako me, two obore ber. Awobi me, two obore da ber. Onero jo go. Di kom gi ko bedo da do i nyom a jo ka ka gitwero timo iye. Kare liamo timo atata. Odong ka en a yiko kope go deda mako nyom. No yiko kop no di gi ko yikere da bala be nyom di ko tie. Di jo to neno be jo ka udo bin kita timo kede lia bala nan. Ango be da an ango i kukume da an ango da wod Abati me. Onyome kede doke bala ota riwe kanyo. Do ota riwe kanyo uni go jo ka kite timo kede. Omolo moro Abati bur. Ame kame oti awini na mane. Eko cungo di eko mako tong eko lata, lata kuno. Kame tong no pot iye. Doki go dwogo cen dedede. Me nyomi go. Bedo nyomi no. Dina bala kota nani. Pien to kede oudo ngoce oudo ango awinyo be akodi tim nono oudo tie Koromojo da. Jogo da oudo timo beba, do gin do nan mergi ni ca, do wan atie Kumam. Do in ingeo gi omio oudo Koromojo da romo timo. Wan oudo otie kede Koromojo jo acel. Pien abila me Kumam kede Koromojo oya icel. Oya icel. Lia gin oudo i bor, so omio tim gi oudo tim gin. Eba. So, di do oko neno ni ber bala be. Adi do na do jogo ko tieko do kome nyom. Eba. Oko do na bino i kop amako kwer. Oto neno ni ber bala be i kom kope me imiegu na gi dede oyamo. Jogo oyamo kop abeco tutwal. Eba. Amanga apwore apwore atekata giti iye tek sana. Ato neno be kadi do nyako ara dako no ko nywal atin acel. Adi do en etieko nywal i paco. Pi awobi. Gi ame me kwer ame oudo jo ka timo, di kare mogo oudo ango aparo be jo adongo wa go oudo jo woro. Ara bobo be nyo. Ke jamini mogo ame kara oudo jo ka kwero ne jo, ame do li itwero niang bala be nyo do. Bala gweno otwero. Otwero dagi ni camo be gweno. Eba. Ba puo. Alu gini ame oudo okwero ne gi camo gweno. Nono ibe mon mogo. Do mano do mago apere. Mago apere, mago tie kwer ame tie atekerin mogo. Tie mago ame tie atekerin. Da kede imiere mogo. Kede imiere mogo. Ame kope go tie paka nano, tie neno bala be ka ituno paco ka ngat amoro, ko yamo be wan kan li oyokere iwor. Kara kwer gini no, miero kur iyok ni ni iwor. So ka in iyokere oudo ituro iswil ca. Ituro iswil ca. Doko otwero jwati, neki da. Bobo otwero bala mi, bali itwero udi lam. Doko oudo tie cik da, omio ineno wan oyamo kop ca. Bala wan oyamo be jo atie i longo. Ka oudo itie i longo, oudo emoo tie cik be pore di icamo, icamo nyo. Pien ingeo oudo olongo longo rik itie. Ka oudo itie kede longo, akadi do be nyo miero di icam amalakwang. Bulo tie no miero icam amalakwang. Imata viki, li ibino neno longo. Ineno kope go. Awa go tie da, eba. Nani? Kope mogo tie oto ngico, kop me kwer, di lubere kede. Tie i atekerin mogo. Da ngato ngico kop ca da awaco be jo adongo wa riki sek oudo riek tutwal. Bali oto oudo bala be jo mogo ngoce waco be. Ali ibedi i oderu, ka ibedo i oderu macaro wangi. Do oudo ngeo bala be kara ngoca sek ca. Igwena me nan koto na wano ngapo no gi, ama. Oudo lia do tie bala, eba, so. Ce mogo wang cier kuno bedo di tuol. Do ce mogo ingeo i ot opielo. Amon cier do dong. Dong. Aso, jo ngeo be nino obedo gimoro ame oudo jo ka pieto kede nino kede oderu, inen, opieto kede iye i kite moro. So nan in bobo ibedo i oderu, bobo cier tieko bedo. So tie kite, tie kite totolo kede mule. Eba. So di oko neno be kade in inywalo atin acel ni. Gi ajoka oudo timo, adiro kwer. In beri ni inywalo anywala, man to aparo mi, lia beri ni icamo ba. Cam ni. Cam ame in iyaro camo ame nga kioni, en aromini. Lia bobo dano me ateker, lia me dano me paco kanuni. Pi tieko cengere aromo adek. Do di in iko neno bala be ditere jo adongo. Me i diakal no tie timo yik. Ame neno bala be kop otieko tuno paco wu. Ame onen bala boko i kare adi oko di yam bala be do kwer do nintie. Owaro neno bala be oto kelo ringo amuro i tung gi nyako dako no, oko kelo bobo ringo esep i tung gi bobo nyako no, di oko kelo nino i tung gi nyako no, oko kelo moko, kede do oko kelo kwon kal ame otieko riego, pien to en do oaro na do dole mede kucini. Eba. So nan kongo omio da tie komoro atie i kom kongo ba jo amato. Kongo ting ni bo olwongo ba bisi be ira. Ira. Be ka en etieko cengere adek, bala mie bedo kec, idi bile uno. Aisuno, anene, anene. Anene kongo kec do. Aso omio kara jogi waco be wot do dako ni icen nge cengere adek, gi di do jame go dede otieko. Otieko yubere, tie. So nan gigo kame okelo i tung gi dako no. Dwong mere bo oaro kelo paka na cam ango amamarogo. Di onyalo paka na lau, pien to diang no ka direne, enywalo atin acel. Aro bo ongolo lau no da. Mano da bo otie kwer angoce sek. Lau no aro poko i diere di oko kelo. Ame ba. Ceng ame me wote no oko ni aro mie ne bedo iye i nyim ot. Uno, nono. So gi ame imiegu wa gi ote waco. Kongo no oaro nyobo. Nan kame onyobe kede cing no do, oaro neno bala be. Tie bobo oudo tol. Tie tol aka cing no ame otie wot kede jogo. Ko tie yat bura. Ebio. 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 Bas. Opace di onyanyamen di otwe. Bas. Balan. Bala bong wari ko ngato. Imata paco ngedi ko. Eno. So mano emio no iko nguto atin. Kede oko keket i kom dako kane bedo bala auno. Eno ko twetwe i kome. Aso, nan do kame do program go dede timere kede amano. Dwong mere be, mano tie timo kwer me do wot en do oko. Me en do donyo tic kede jami na ce ame winyo lem li etio kede. Kede bobo me en bobo dagi timo jami na ce ame lem etio kede. En etie ema olokere. So da bobo iko neno be, jo ango ce sek nogo, eranga kara oudo li negi i kare no. Ka nga yamo be eranga, nga to neno nan bala be wan nan i ponga atur na me i kare no. Dako nywal anywala nan atin, diki tie ribo kede ot. Ce mogo iyaro yamo be inyo ber, otwero pore. Owinyi indo ber. Erang arac. Erang aca. Bo dwoko do bera aurus. Be dwoko aurus. Bo dwoko aurus. Owinyi indo ber ko. Baba dwoko aurus. Dwoko aurus. Jo wano. Aso. Aso. Ceng erare omito dwoko aurus. Iye. Ne nindo ber kobuno. Doko eda nan de cala mano. So, do dako da di yei bo dwoko aurus ber awakawaka. Nan dako da ingeo rik dako ka onywal, ebedo. Do nan wan do mon me kare ni, en etie neno pi kare ame iye tie kede no, lazima icuo tie oko. Amito. Ya piny odubere. Eda mito do be li wek dako icuo bed i api. Dwoko aurus ka me wok iye. Me ako udo ber be odongwa ngoce ngec giwanga ber twatwal be ka dako no teko nywal anywala man eto, nyako no ara dako no ara ber bedo ber i ot gin kuno. Paka tieko dwete mogo are ara adek, di omio oko neno bala be di da mere mama do en. Di ngico bala be tedo kan bala oudo ngoco iye ci rac. Ber omie ber emo i bobo dok ila. Yo ne momo. Iye kite moro. Eba. Cika kino i ber do. So, mano ibada me di do oudo enywalo atin acel. Do ka oneno bobo enywalo bobo bangi, bala kite no oke waco. Do dire ber. So me nyuto be i kare no ebiong, oya nga? Ebiong. Ebiong. Ebiong udo tie kede twer sana i kare no. Awaci be, jo odongwa ngoce seka otimo uda cikacika atek twatwal, ame kadi do in ibedo dano moro iko lau no da liko twero timo. Dwong mere be, tie udo gi ame jo ka nen bala udo ocikere iye pien oneno be ka in i lau no liko twero timo gi nono. Miero gi arac timere ni. Eba. Eko timere ni. Udo timere da. Eba. Udo timere, en omio ineno wan oyamo be tie gimoro a wan nan oneno be oudo ebedo tim me jwokjwok, di kara rik oudo etio. Tio udo. Ana tamani ni yambi yot, ikuny dude emulondo imi atin. Nan do idano aro yamba, wan do jo Kristo tio kede gigo. Di kara ce gigo gi a udo Lubanga oblessing omio owinyo iye. Do ko por China gi da be India da mo kede li. Eba. Do ame kato mere udo odongwa ngoce seka, jo ka udo tio kede yat ame olwongo be usuk. E usuk. Yat no kadi ena tamane sana di in iwinyo kara moro mo gwirgwiro in i kom. Di in iko eno mo kise na kisa. Ja sana no. Kwini ni me pat. Yut no, jo ango ce opit ni dog jakala. Bas. You know. Kara da ngeo ko. Ngeo. Do udi kare go udi di tie. Domo ko na te ngeyo kope gi twere. So, jo ko neno bala be ka dudo bangi. Eh, ba. Gi ame jogo oudo timo. I kare go jogo kom timo kwer. I kare nani do do na jo lega alega. Do oudo i kare ca jo timo kwer. Omio angena tamane sana amedo moko cuko kuma mwadwa be. Kom ka di ecen tie ni i paco ba. Kur iter ba ke ecen omito dako ni. Kur ber iter bala etimo gi arac. Jo ango ce cek ongeo nyo omio gin koketo gen gi ka me ecen. E nyo. Ecen tie. Tie. Pien to omio awaco amano. Pien to oneno be kwera ka di to do dako no ko nywalo bangi. Jamini ace apat ame oyamo ka. Atiete ni mere lau, bala ber lau. Miero mano ka nan mano diang ce aro ngolo lau no i diere. Na do lau go dede opore kelo. Opore kelo lau go dedede. Pien to nywalo bangi. Nywalo bangi. Dwe tiare. Na do diang acel no, di oko ngolo lau ni i diere. Me nyuto be ka dako onywalo atin acel. Oyango diang di oko ngolo lau ni i diere. Lau i diere, oko kelo tucel. Di enywalo bangi, oyango diang no oko kelo lau no dedede. Oyango diang no ber i kuno, di oko poke. Oko poke. Lau tucel me atin acel. Eno. Tucel me atin acel. Enino. Aniang do. So, iko neno ber be, ka di tudo na jogi oaro do na bino piendo mielo bangi. Jogi aro yai kandi kot tung gi dako ni. Ka etuno kede kuno, jogi aro neno bala be eyaro kire, ecen ni kire, bo be ecen da ka ena tamane sana iwinyo be ecen mito dako ni. Kada li otata ibenyo be ilwori in won dako, ekire ba. Ase ecen ni aro kire eka ding. Jo ka da aro tanyo igara i tuca. Tanyo apat, do di en tie bala be i ot oneno be diel ni, en oromo, liame diel. Do oromo ni, oturo tuen en, ibalisa me ot ame jo tie iye. Da bobo oko neno be ecen aro wok i kara moro ame dano moro li aro twero. Li aro twero, bala be nya te timere i kare. Awaka awaka ecen ni pore bino kuno, di eko jwato oromo ni kede akuta, yut acel nono kenekene kede nyo, kede neko. Neko. En ka eneko, dwong mere be na, ka en i ot idwari ko neko le bo, miero eyai kede. Mucomo ino. Aso, mano eneko tap miero eyong kede paka tuai, edok i paco. Ka etuno kede i paco, dwong mere be, cam wa ino. So do na miero inge bala be ti onyanga ba, e bo ineko ma ajoka. Jo ka da aro bino bo neko nyo. Oneko meru itu. Jo ka da baro ceco inge ecen ame ecen nono kara mito. Anyway, wi kop yam bala be dilo i nam ena le nyuto neko de. Kom in twero udo ecen moro ame bade da lojo lojo iye kite moro. Do etie kede ngec me neko le. Do bobo oudo kare ni kino oudo nen bala Lubanga oudo mio but jogo. Kadi cemo kijuta juta agoro da, miero eyaro to. Pien oudo twero inonono mo omio. Kede ingeo bala le ni wan me wan opito ni miere iye. Esawa moro ka in ibedo apite, kadi gweno agwena. In itie pito kadi gweno, miero in inge bala bedo i gweno nango ni, ka nga ajwato tuo, en atwero neke. Awaka, awaka. So mago da jo adongo wa cek, oudo tie kede ngec i kom nyo, jame ame oudo ipito omio ingeo bala be ecen ka omio akuta. Ke jwato ka cala mane. Kanono eyaro nyo, to. To. So, en aber kop ace, ba ngat twero ber mino lwak. Me wek inge bala be kop amako kwer i Kumam cal amano. Liame ena bala ena esawa ni ame jo ace tie timo. Eh, ba. Atie neno bala be di bata ber oudo diru me udo papa Kumam, me nan de eyaro neno bala be itok kede ateker me Kumam oaro do nyai nakanaka. Eh, ba. Oko dwogi ber. Eyaro dwogi ber. Apwoyo sana. Apwoyo sana. Apwoyo sana, wele na okelo ne wa lero mano i kop amako kwer. Me ada mogo oudo li angeo. Do eituno, mi ada ituno, kede mi ada niang parts mogo iye. Opwoyo wu no sana, opwoyo wu no sana. Abaka me polo med wu winyo me bino. Amina. Kumam nyai. Enyai nakanaka. Kumam nyai. Enyai nakanaka. Opore nu meda ameda. Amen. Kede wu da jo itie nu neno wa go. Opwoyo wu nu sana me jalo kare wu, mano me following Kumam Gallery bul ceng are. Pien to tie kede programs mano me ngeno etok wa. Omaro wu. Omaro wu sana.